Fakaalofa lahi atu ke he lilifu he fakapotopotoaga he Atua, ke he taonaga nei, ke he kaina he ha tautolu a motu, ke lata ia mo e fakamanatuaga he pule fakamotu ke he 36 aki kua hoko mai a tautolu ki ai. Ke lata mo e fakamonuinaaga, fakalilifuaga, ke he fakamanatuaga nei, to hafagi ai a tautolu ke he liogi. Iehova na e, ko e ha mautolu a Atua, ko e Atua mai sigahau, ko e Atua kua fakahoko mai e tala mitaki ke he motu, ko e Atua kua fakatū ai e fakatufono, kaufakalataha mo e lotu, ko e Atua kua fakaatā ai e motu ko Peritania Lahi, lagomatai ki Niu Silani, ke lata mo e fakatufono. Ko e Atua kua talia e amaamanakiaga he pule fakamotu mo e fakamooli ki ai. Ko e Atua kua takitaki e fakatufono mo e motu ke hoko mai ke he aho nei, pihia ke hoko atu ke he tukulagi. Fakaaue e Atua ke he aho nei kua hoko mai a mautolu oti ki ai. Amaamanaki atu a mautolu ke he haau a takitakiaga monuina ke he fakamanatuaga nei. Kamata mai ke he haau a finagalo, ke hoko atu ke he tau fakamatalaaga. Pihia e Atua ke he maopoopoaga he fakamanatuaga. Kua hafagi atu e mautolu ke he liogi nei, ke he higoa Iesu Keriso. Amene. Ana totonu mo e iloilo, kua eke ai e